سلام پەی بینەرە وەشەویسەکا. مسابقەو کوشتی بەینەجەنگەڵی بەینو کوالا گێچەڵۆف جە وەڵاتو ڕوسیای و کوالا کۆسخۆلۆفسکی جە وەڵاتو لەهستانی پێتا گوزارش فەرماومێ. داوەر کریستۆف توتەکۆڵەویچیچ جە وەڵاتو کرۆواسی قزاوەتو بەینو ئی شەڕەشەقیە زەحمەت کێشۆ. جا تاقی مەکریەوە پێما کامشا کامە، هەر پا جۆرە کە هەر ۆی یۆ ئیمشا کوالاکۆ ئۆدەسی گەرەکشا بێ پێ ئیدەسی. گێچەڵۆف سەرسمێ شانۆ تا جە خەتێ نەترازیۆ. هەر پاسە کە وینمێ پێسە دەویتی کۆسخۆلۆفسکی کێشیانەرە تا پەی گێچەڵۆفی بەرز و نزم نەکریۆوە. هەرکەس پاش ترازیۆ سەرو خەتێوە جە ئۆلەمپیکو شەڕەشەقی بەینەجەنگەڵی حەیواناتی نیمەوەحشی بەری کریۆ. ئانا کۆت پیدیمەرە، بەڵام هەر جۆر هەن وێش ڕاست کەرەوە. ئافەرین کوالا گێچەڵۆف. بەداخەوە مسابقەی وەڵێن چەنی بەوەرزێوە کاستاڕیکایی مازیش دا زەمین، دیسکە کەمەرش گرتەن مەستومە. ئاواتو سەرکۆتەییما هەن پێش، هەرچەند مۆری 7ی و 64یش ترازیەنە، بەڵام پێسە شێری چەنی کۆسخۆلۆفسکی دەرگیرە. ئاخنیکیا، کورە یۆتا بەرش بارۆ.